حکیم لقمان اک دن بیٹھے نیں تے کیہ ویکھیا؟ ویکھیا عقل آ گئی اے۔ تے بابا جی پچھدے نیں بئی توں کون ایں تے توں کتھے رہنی ایں؟ عقل آکھن لگی، بابا جی، مینوں عقل آہندے نیں تے میں بندیاں دے سر چ رہنی آں۔ آکھن لگے، ٹھیک اے۔ اجے ایویں جھٹ کو لنگھیا تے اودھروں شرم آ گئی۔ حکیم لقمان نے پچھیا بئی توں کون ایں تے توں کتھے رہنی ایں؟ شرم آکھن لگی، حضور، میں شرم آں تے میں بندیاں دیاں اکھاں چ رہنی آں، ایہہ زیرِ چشم میں رہنی آں۔ آکھن لگے، ٹھیک اے۔ اجے ایویں جھٹ کو لنگھیا تے اودھروں محبت آ گئی۔ پچھیا، بئی توں کون ایں تے توں کتھے رہنی ایں؟ محبت آکھن لگی، بابا جی، میرا بڑا سوہنا ٹکانا، میں بندیاں دے دلاں چ رہنی آں۔ آکھن لگے، ٹھیک اے، ٹکانا تیرا وی چنگا اے تے ماڑے اوہناں دے وی نئیں سن۔ چنگا اے، ایتھے ایتھے ای ہونا چاہیدا۔ اجے ایویں نا کوئی لمحے ای گزرے نیں تے اودھروں تقدیر آ گئی۔ حکیم صاحب پچھن لگے بئی اچھا، ہن توں کون ایں تے توں کتھے رہنی ایں؟ تقدیر اگوں نا نیوں کے آکھن لگی، جھک کے آکھن لگی، بابا جی، میں بندیاں دے سر چ ہونی آں، آہ سر تے رہنی آں۔ تے حکیم لقمان آکھن لگے بئی توں بندیاں دے سر تے کیویں رہنی ایں؟ اوتھے تے پہلاں آلریڈی عقل پئی رہندی۔ تے اجے تقدیر کجھ بولن لگی تے پہلوں ای عقل بول پئی۔ آکھن لگی، نئیں بابا جی، جدوں تقدیر آ جاندی اے نا، تے اودوں فیر عقل کوچ کر جاندی اے۔ اوتھے عقل کم نئیں کردی جدوں تقدیر آ جاندی۔ میں ہن اس گل دی بہتی وضاحت نئیں کرنی۔ اگر تہانوں نئیں نا پتہ کہ تقدیر کیہنوں آہندے نیں، تے اپنے کسے وڈے نوں پچھ لیو کہ تقدیر کیہنوں آہندے نیں۔ ہاں، تقدیر ڈاڈھی اے۔ ایہہ جتھے تقدیر آ جاندی اے، اوتھے فیر عقل کم نئیں کردی بندے دی۔ عقل کہندی اے رولا نہ پا ہرگز، تے عشق کہندا پکارنا چاہیدا اے۔ ہیں؟ چلو، اجے ایویں جھٹ کو لنگھیا تے اودھروں ویکھیا عشق آ گیا۔ حکیم لقمان پچھن لگے بئی توں کون ایں تے توں کتھے رہنا ایں؟ آکھن لگا، حضور، میں بندیاں دیاں نا اکھاں چ رہناں۔ اکھاں چ پہلاں جیہڑا نا میں آ کے ڈیرا جماناں۔ تے حکیم لقمان آکھن لگے بئی توں اکھاں دے وچ کیویں رہنا ایں؟ اوتھے تے پہلوں شرم رہندی۔ آکھن لگا، نئیں، جدوں میں آ جاناں نا، تے فیر شرماں شُرماں لہہ جاندیاں نیں، اوہ ڈٹ جاندیاں۔ جدوں عشق آ جائے نا، اوتھے فیر شرماں نئیں رہندیاں۔ اجے ایویں نا کجھ لمحے ای گزرے نیں تے اودھروں لالچ ہوری ٹر آئے، لالچ آ گیا۔ تے حکیم لقمان نے پچھیا بئی توں کون ایں تے توں کتھے رہنا ایں؟ آکھن لگا، حضور، معاف کریا جے، میں لالچ آں تے میں بندیاں دے دل چ رہناں۔ تے حکیم لقمان آکھن لگے بئی توں دل دے وچ کیویں رہنا ایں؟ اوتھے تے پہلاں محبت رہندی اے پئی، آلریڈی محبت اے دلاں دے وچ، تے توں اوتھے کیویں رہنا ایں؟ تے محبت کوک پئی اگوں۔ آکھن لگی، بابا جی، ایہہ جدوں لالچ آ جاندا اے نا، تے اودوں میں کوچ کر جاندی آں۔ ایہہ جیہڑے ویلے دل دے وچ لالچ آ جائے نا، اودوں محبت اوتھوں نکل جاندی اے۔ تے جدوں محبت ہووے نا خالص، تے اوتھوں فیر لالچ نئیں آ سکدا۔ تے جیہڑے ویلے ایہہ آ جاندا اے نا کملا، تے اودوں فیر میں اوتھوں ڈیرے پٹ جانی آں، میں کوچ کر جانی آں۔